Hello guys, welcome back once again. Previous video te moi Nengba Konyak missionary logote conversation thaka to apni khan opor dikhaise. Beshi viewers khan apni khan like tai laga contact number assist kuri dibi na koina beshi manu comment di thakise. But etu time thik te mane direct contact to kene assist nakore de without his permission. Aro tai ke kotha kuru bole bi tai beshi bhag busy schedule te thake. Last time bi mohan dikhi ase. Tizit te revival camp te ja mohan tai la video tai la channel te dikhi ase. Etia bi aji kotha koise moi to Noklak te jabole ase enela tai la program moi ke koi thakise. To beshi manu manga pra to mane tai ke huti kene moi apni khan opor dibole mon thakise. But aji moi kotha koise. Kotha kora time te sir koise eku nohoi to, dia to eku nohoi, dibi na ta khan mangise koile. Ene koa time te sob ke comment back kurile mane beshi manu hoi jawa to olop diktar ekta hoi jai, etu karne etu video hi banai di ase. Na mangi thakile bi kunuba to pray madat karne nohile tai ke kotha kuribole kam thaka khan thaki shikile koina viewers khan majot te etu tai la video direct screen te apni khan opor te etia dikhai di ase. Etia niche te dina thaka tai la WhatsApp number ase. Aro sir ba last time conversation te koa nisna hi mane hodai call pick kuribole napare, beshi bhag tai busy schedule thake alag alag program te bira time te. To WhatsApp te apni bimar ase nohile pray request ekta kuribole mon thakise koile like moi enia bimar ase, moi etu manu ase, moi etu ase, apni pray ke etu karne pray kuri dibi koa la apni la mondukh nohile bimar laga apni ki kobole mon ase etu khan to voice note te WhatsApp te or likhi kena pathaise koile tai beshi khushi pabo de koa to mohan dikhise. Eneka pathaise koile aro beshi bhal hobo koina apni khan opor te etu add up kuri di ase. Aro next te like description bi dina ase, apni khan kam thakise koile tai ke direct contact kurina or WhatsApp kiba kuribo paribo de koina apni khan opor janai di ase. Delay kuri dise beshi din tai logot kotha kobole moi mane tai busy thakibo koina etu program te ja jana pra moi contact kora nai, etu karne so sorry. Etu bi aji etu contact pa pichete apni khan bi apni khan la kam, prayer request or apni ki kam ase etu bhal pra jabo paribo koina hope kuri ase. Bye guys and see you next video.